สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จิพามาเบิ่งลูกชายเล่นเครื่องเล่น เนื่องจากว่ามื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้กะข้อยเอามาพากย์มื้อนี้ว่าซั่นซะ เป็นคลิปมื้อแรงงานเนาะ เขาเจ้าจะเอาเครื่องเล่นมาและเล่นในหมู่บ้าน กะถือว่ามีหลายๆเครื่องเล่นว่าซั่นซะ เบิ่งลูกชายพี่น้อง ล้มแล้วล้มเล่า ล้มแล้วล้มเล่า หลังจากที่ล้มหลายรอบกะบ่จับแล้วกะบ่เข้าไปอีกเลย มีแต่เล่นแบบอยู่แถวนอกๆว่าซั่นซะ คือแบบว่าบ่กล้าไปจับแล้วหั้นนะ เพราะว่ามันโดนหน้าหลายรอบ ก็เลยบอกว่ามันเจ็บ แม่บ่เข้าไปแล้วเด้อว่าซั่น ก็เลยโยมๆยับๆอยู่บ่อนแถวนอกๆนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าอันมีหลายแบบเครื่องเล่นก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นผู้ใหญ่นำ ส่วนหลายเขาเจ้าเอามาหั้นนะ แต่ละเทื่อหั้นนะ จะเป็นเครื่องเล่นอันของเด็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้เนาะ เขาเจ้าจะเอาเครื่องเล่นแบบว่าของผู้ใหญ่มา แล้วก็ผู้ใหญ่แบบว่าอายุอาวหลายหั้นนะ ก็สามารถเล่นนำได้ เบิ่งแหมพี่น้อง เครื่องเล่นแต่ละอันนะเป็นตาเล่นหมดซุอัน บ่ว่าข้อยนี่ ขนาดว่าข้อยเป็นอัน ข้อยอายุหลาย ข้อยก็ยังอยากไปเล่น ขอผัวขึ้นไปเนาะ ผัวบอกว่าบ่ต้องขึ้นไปแล้ว อายุหลายแล้วว่าซั่น ข้อยก็เลยบอกว่าตั้งแต่ข้อยเกิดมา ข้อยก็หาก็เคยเห็น แล้วข้อยก็บ่เคยเล่นจักเทื่อ ตั้งแต่น้อยเนาะ ตั้งแต่น้อยจนฮอดใหญ่ก็ไปโหนเครืออยู่อันตามต้นหมอกต้นไม้ ตอนยังน้อยเข้าโรงเรียน หรือว่าเข้าโรงเรียนก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วมาเห็นแบบนี้เนาะ มันก็อันประมาณว่าตื่นตาตื่นใจหั้นนะ เบิ่งแหม เครื่องเล่นนะ แต่ว่าเสียงมันก็อยากให้ฟังเสียงอยู่ เพราะว่าเสียงมัน แต่ว่ามันก็ติดลิขสิทธิ์พี่น้อง มันเป็นเสียงเพลงหั้นนะ ข้อยก็อยากให้อันฟังเสียงอยู่ได้ว่ามันม่วนขนาด เบิ่งแหม ฮอดยามโยกก็โยก ยามเต้นก็เต้นจั่งซี้นะ เพราะว่าคนที่ว่าอยู่นี่เนาะ ก็รู้สึกว่ามันม่วนหั้นนะ ขนาดว่าข้อยเป็นผู้ใหญ่แท้ๆ ข้อยเห็นข้อยก็ยังอยากเล่นเนาะ แล้วราคาก็บ่ได้แพงเด้ ราคาก็ตกอยู่ประมาณ 2 ยูโร แต่ว่าแล้วแต่เครื่องเล่นเนาะ บางเครื่องเล่นก็ 3 ยูโร 2 ยูโร 50 แต่ว่าส่วนหลายลูกชายข้อยเล่นนี่แม่นอัน 2 ยูโร ก็ประมาณ 70 บาทเนาะ มื้อนี้ก็เหมาเลยพ่อแม่พี่น้อง เหมาแบบใด เขาเจ้าบอกว่าถ้าหากว่าเล่น 10 รอบ ซื้อ 10 รอบหั้นนะ สิได้ของฟรีอยู่ประมาณรอบหนึ่งว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็เลยเหมามา เบิ่งแหม มื้อนี้เหมามาหั้น 10 รอบ ได้รอบหนึ่งฟรี ตกอยู่ประมาณ 20 ยูโร หรือว่า 20 ยูโร พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่แบบว่ากะดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกอย่างกะอันเขาเจ้ามาอยู่นี่ประมาณสี่มื้อเนาะ ข้อยก็ซื้อไว้เลยว่าซั่นซะ ถ้าหากว่าบ่ซื้อไว้จั่งซี้นะ มื้อหนึ่งหั้นนะ แต่ละมื้อมา มันก็ต้องได้ไปซื้อ ไปซื้อ ไปซื้อจั่งซี้ ก็เลยซื้อไว้ทีเดียว ซื้อไว้ 10 รอบเลยว่าซั่นซะเนาะ เพราะว่า 10 รอบเฮาก็จะได้ฟรีรอบหนึ่ง หลังจากที่เล่นเซาเมื่อยหน่อยหนึ่ง ลูกชายก็บอกว่าไปเติมพลังก่อนว่าซั่น ก็ไปซื้อมันฝรั่งทอด ใส่ซอสมายองเนส ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็กินชูโรสนำพี่น้อง ก็เป็นอันขนมของอันทางประเทศสเปนเนาะ ก็มีหลายๆอันที่ว่าเขาเจ้ามา